Na na'e uta ka mana. Kumpa ni ngantu tare pake jagoan. Ele, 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 ele. Ita ka turu, mada ke ma kumpa. Mai bau dou ngende eli ita e. Eli rabaki. Nari-nari. Gak ada ya? Kune ku ka'ue. So mada ra pan dumba ita, ita lalo. Au rawi nggomi doho re ana? Mada ma paga uta ke. E inae. Loa kumpa mada doho uta ke ama? Loa ndi kumpa ni ana. Pala wa'u ede re, nahu ni ma kumpa nggomi doho re ana e. Na ede. Bau ndede wali ni ama? De uta nahu wa'u re ana. De sawa ita ke, de ita ke, uta ne de busi. Ina ana e, ma nggahi de bu nahu e. Ede bua pen kani kacamata bune pahu Govinda. Cukup ganteng na. Lain bune pahu nggomi doho ede. Aina kumpa ma siwe na uta re ana e. Ni ma ntolu. Kumpa mata kone ita ka mai. Aina nggahi ndede ana e. Na ku lao lapo polisi. Na lao. Kombi lao tau de, ombo ake ita ke ama. De asa aus ita ke. De bau ndi loa lao tau na lao nam to ombo e. Pakro bou nggomi re. Nahu e ku mau lu pakro ana e. Ama buka hijab muda, mati jam muda. Dari ngake li nggomi re. Dula ra ama e, ngaha beri bau toro boe. Kalembo ade mena e. Nahu ma lao lapo kantor polisi. Lao ngoa, lao ngoa, lao ngoa. Ta be kombi kantor polisi re? De ama, nonton di lapo polisi ita ama, kone lampa mpe hari. Deringu taro kone ora ke daru tae darpoda. Mari komi maki kita, ita mada P C selam. Dengit pe kan di bau nure. Sarumbu kae. Eda timben celinga. Taho re, ta sanawa ra, Telar. Kira hasil na ke nggomi re. Iyo, maki pua e. Iyo. To ijab kolam terisi. Wara isi mboto ita ede 110 kau me Telar. Mai Telar. Tenggo. Nari-nari ya. Tadi hari jam ni. De sarumbu dati ben telinga. Pas sarumbu nggomi wa'u ndro sitin. Dula e, de sai jambu ta aka, warna nai teman. Taruh ani Ari, jadi lokus ani. Iya, Mar. Tiba tadi taki. Una pena eda manda kacamata ake ka mana? Iya, kayaknya. Contoh kacamata ake ka mana? Ake haju. Sari lo boe ke ompu mada ma ngabe uta kanden? Iyo, kayaknya, Ari e. Telar. Na weha kacamata e. De weha ni, dou ma ntau ne. Keteruan, jadi. Nah. Jambu makan ndai ni. De wati tapi ndai wa mabus. Memang rezeki e, Telar. De iyo romo ni, Ari. Nacan. Mau sih, mak pun cok. Daerah terpilih. Au ma jambu, Ari e? Ndai jago setan ke ama rai, masa wara setan ama rai? Kombi penihi ni Ari. Kombi tu ente, au wali. De wara dou ta ese. Ama ma boe ponto mada di ombo ma kanta ndai weha uta kande. Sia ne'e lapo polisi ni. Iya. Ede ta tau dou mpanga rau. Ede sama mpanga rau. Indah. Ama doho e, kani kacamata me'e re. Nggahi mbuda. Ngau mpanga, na ndai mpanga wali ni, lapo polisi. Eh, ama mpanga. Mpanga mu ni. Mpanga. Tapi, wah, polisi yo. Ama mpanga. Ajen boe nahu doho. Ngaku-ngaku dou ntau ombo. Kurang ajar. Ampun. Mada ma boe bu emosi, pili ponto doho aka boe. Ajen boe nahu doho. Irae, wati rari, ncihi to irae. Irae, ncihi to irae. Kurang ajar. Irae. Ngaku-ngaku ompu. Ncihi irae, kamaja irae. Tanda re. Tio pahu nggomi yo, omni si baso dan ho. Kadengga ra, kadengga ra, kalau ra. Irae. De iyo ama. Irae. Ngaku-ngaku ama ka mana e. Pala, pala. Irae. Ama, cengga wa'u jambu re, de lampa ke e nari re. Pala aina ngoa dou, ta cengga sama. De iyo ni. Mai, mai, cengga ta ke. Ampara bagi, ampara bagi. Kira-kira dou be nggomi e? Dou ta ipa. Ipa be? Ya, ta ipa. Ede ipa, ipa be, ipa re? Ipa aka ni. De aka re aka be? Aka aka ni. De bahaya sodi nggomi e. Jambu upa nggini re. Ndake aja, nahu ma na'e dua nggini. Tiloam, harus adil. De mada rau ke. De nahu na'e sarumbu ke. De tiwara na. Mada ma boen ke. Ake nggomi. Ake nggomi. Ake nahu. De boe ma wara boen. Cou di karingu. Romo karingu mu ka nde nami. Iyo, nami ma pia dua, ma kese mu re. De pas re hangga sanggini. De tiloam kandede, ndake aja, ndake aja. Peo, peo. Memang taho ngaha rima wali tawati? Ndake ke carana ke. Iyo, kan upa nggini ke. Ake sia, sia paling to'i ita. Cou kenapa? Turu karawi cara nafsu sanggini mena e. Ede taho ra ni. Cumpu ra ni. Bagi sato'i be ni. Ini yang stop be. Hangga sangenge. Hangga sangenge. Taho ra, cumpu ra. Taho de. Telar ni. Sisa na, barat sisa na. De tiwara na. Ita karingu mada doho. Abai ma taho si ra, timben celenga wali na'en ber. Taho me Telar. Ayo ngadoro. Pepe, petang yo. Dou ta be ita? Nahu dou ta ese. Dia, kan aka dou ele ta. Dou ta apa wali? Ake dou ta ese, ese be? Umi boe kol katin ni. Ese apa? Aina ngoa dou ma mpanga jambu re. Ti nuntu di ngara ndaim cou. Nggomi doho mpanga jambu kande. Nda ru'u pata angi ndai, ngara ndaim ni cou? Ngara ndaiku La Hensem. Hensem? Ya. Oh, ndaiku La Hale. La Hale. Ake La Ponda. Ya, taho ra mbora. Tempat tele karo. Oh, eda angi keto. Eda angi babam kento re. Iyo ra, iyo ra.